Hai lugurao, khrip khebo hamba phrung. Basain bo hor gdain jaba lai ning, ang bo dini story gdain khlai hi laba. Nabani skala ebo jini habsao ni khlai hi best story se, nisi khrip bo khnalai. Ning sisa masi khe longthai jang lem, bo sisa khinda khailang lama se. Olei ning bo longthai jang bere bugu khe lem, ode bo bere ning khe nadi khlai du nai. Longthai bo bo ning, subung bo ning ning. Bas elei se ning gibin ba, sisa jakha masi jang, ode bere jakha buthu si jang. So lugurao, bere lai ning jing khrip bo masi jakha de, gabang ning sgang thoi thang phunangmu, ang baola du. Ani ebo video khe nisi khajang mujang hamjao kha de, share khlai lai. Ang asa jala du, jon jang raja sini bising ha saosi ani video khe nu hi gibin dao nang si. Ang elei ning hamba hamba story lab nang, nisi hamjao ma khasao mari kha de, so, juthai.